মহাভারত এহান মূলত ফোকলোর। ব্যাস মুনিয়ে রচনা করেসে বুলিয়া আমি মাতিয়ার। ব্যাস মুনি বুলিয়া কোনো মুনিও নেই, কোনো ঋষিও নেই পৃথিবীতে। ব্যাস শব্দ বুলতে অনেক সমষ্টি। এলাকায় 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 যে ইয়ারি এলাক আছে, ওতা খমকরিয়া যে লেরিক আহান আছিল, লেরিক নাঙহান জয় সংহিতা। ও জয় সংহিতা ওহান পরবর্তীকালে, ইয়াম দিন আগে নাগই, ওহান ওরা আরাকো ডাঙর করিয়া, আরাকো ইয়ারি বরিয়া মহাভারত অইল। এ ফোকলোর। এতা আমি ফোকলোর কি? মহাভারতর যত ইয়ারি হুনতাঙাই ফোকলোর। এপেই গিরক কতগই, আমার নমস্য গিরক। এ গিরক কতগই মহাভারত রামায়ণরে ফোক লিটারেচার বুলাইলা। মি প্রশ্ন করুরি, ফোক লিটারেচার রামায়ণ মহাভারত কুম্পে লেখা আছেতা? কুম্পে লেখা আছেতা রামায়ণ মহাভারত ফোক লিটারেচার বুলিয়া? রামায়ণ মহাভারতত ফোক লিটারেচার উতা আছেতা, যেতা কবিয়ে মূল কাহিনীহান থইয়া, নিজর ইচ্ছালো, নিজর বুদ্ধিবৃত্তিলো, অন্য উপকাহিনী সংযোগ করিয়া লেখিয়া গেছিলাগা। উতার উদাহরণ আহান অইলতাই দুর্গাবরী রামায়ণ, অসমীয়া সাহিত্য। আরাকো মেলাগা সাদে উদাহরণ আছে। যদি উতা ফোক লিটারেচার অর, আমি গীতারে বাদ দিতাঙাইতা ফোক লিটারেচার বুলিয়া? Is the Gita is the folk literature? As the student of literature, মি মানসী সিনহা, সাহিত্যত আমি এহান পাসি, প্রাক বৈষ্ণব সাহিত্য, বৈষ্ণব সাহিত্য, উত্তর বৈষ্ণব সাহিত্য, তারপরে সাম্প্রতিক যুগ। এ সাম্প্রতিক যুগর সময় ভারতবর্ষ যেবাকা কলোনিয়াল রুল হয়, প্রথম ফার্স্ট ওয়ার্ল্ড ওয়ার অইল উপে আস্তা বিশ্ব, সমগ্র ভারতবর্ষ, সমগ্র পৃথিবীর সাহিত্য, সংস্কৃতি, সামাজিক চেঞ্জ আহান আহে গিরি গিথানি। ও চেঞ্জহানার মা 1873 টু 1890 ওয়ার্ডসওয়ার্থ বারো স্যামুয়েল কলরিজ এ দুয়োগিয়ে লিরিক্যাল ব্যালাডস ইকরেছিলা। যেপেই যেতা কবিতা আছিল, উতা মাস পিপুলরকা কবিতা। এর আগে যেতা সাহিত্য, যেতারে ক্লাসিক্যাল লিটারেচার আমি বুলিয়ার, ও ক্লাসিক্যাল লিটারেচার উতা হুদ্দা বুদ্ধিজীবী বারো শিক্ষিত মানুরকা আছিলতা। ও সাহিত্য উতা জেনারেল পিপুলরকা নেয়ছিল। ফর দা ফার্স্ট টাইম, যেবাকা লিরিক্যাল ব্যালাডস রচনা অইল, ও সময় ওয়ার্ডসওয়ার্থ কলরিজে ভূমিকাহানাত যে কথা লেখেছিলা, আজিত্ত করে এ সাহিত্য এতা সাধারণ মানুরকা অইতইতা, বুদ্ধিজীবীরকা হুদ্দা নাগই, শিক্ষিতরকা হুদ্দা নাগই। ঔপেত্ত করি আমার মৌখিক সাহিত্য যেতা আদি যুগেত্ত চলিয়া আছে, ও সাহিত্য উতাও লিপিবদ্ধ অনা অকরলতা গিথানি। Classical literature is classical literature, ওতা ফোক লিটারেচার নাগই। উতারে মানব সমাজর লগে তুলনা করিয়া যেতা উপকাহিনী, উপকাব্য রচনা করেছি, উতা ফোক লিটারেচার। মি আর বিশেষ নামাতুরি, মি এহান ক্লিয়ার করে দিয়া মোর বক্তব্য এ লম করলু। ধন্যবাদ। সময় থাইলে আরাকো মাতলুইস। মানসী গিথানকর আবেগদীপ্ত বক্তব্য নিয়ে আসলে গিথানকরে ধন্যবাদ জানাবো। এবার আমার প্রতিষ্ঠা কি বানাবে? নাম অতি সংক্ষিপ্ত। হক মানু লেখতারা, যেতা খানি লৌসিং কম, এতা খানি চালাক আছিলা। এতাই আইয়া এরে পে দখল করতেগা গিয়া, তানু আমারে ও জাতিক্রোধহান, রাগর কান্তিহান, আমারে বেলা আমারে অসুর বুললা। হ্যাঁ? আমি এরে তিন চার দিন বলতে জন্ম জন্ম বুলিয়া আহান করিয়ার, এহান আমারহান নাগই। আদৌ আমারহান নাগই। এহান এটা আচ্ছা, আরাক আগজে কিন্তু এহান আমারহান। আরাক আগজে আমারহান উলুরিয়ান, হাবি ধর্ম, হাবি ফোক, হাবিটা মূলত পেগান ধর্ম, আদিম মানুর ধর্ম নাগই, রিচুয়াল, ওবাকা ঈশ্বরই জন্ম নাসে। আল্লাহ বুলতারা ওগরতাও জন্ম নাসে। গড বুলতারা ওগরতাও জন্ম নাসে। আল্লাহর জন্ম কতি 1600-1700 বছর, গডর জন্ম কতি 2400-2500 বছর, ঈশ্বরর জন্ম আরাকৌ খানি দিলগরিয়া হাজার তিন বছর আগে ঈশ্বরর জন্ম। এর আগে গৌতম বুদ্ধ বুলি আগ আছিল, যেগরে আমি 10 অবতারে আনছি। তো এই যে পেগান ধর্ম, রিচুয়াল ওটা, তানু যেটা প্রকৃতিরে পূজা করলা, তাজ্ঞ করলা, থাকাত দিলা, ওটারে আমি ধর্ম বুলিয়া, যেটা ইরানেত্ত আইলা, নিজরে হিন্দু, হিন্দুতে বুলে কোনো ধর্ম নেই। সিন্ধু প্রদেশরে সিন্ধু দন্ত্য স, অহমিয়ায় যেমন দন্ত্য সর বদলে হ উচ্চারণ করতারা, সিলেটিয়ে হ উচ্চারণ করতারা, সিন্ধুরও ওসাদে হ উচ্চারণ করিয়া হিন্দু শব্দহান আয়সন। তো এ তানু আহিয়া এরে হাবি তানুর ধর্ম বরানি লাগা। আমারে হাবিত্ত যেটাই খেইকরতারা, তানুর নাম বামুন। এপি বামুন আসলে কিতা মি মাতে মাতো, বামুন, বামুন নাগই। বামুন বুলে কোনো জাতিই নেই। গীতাত মাতেসি, "চাতুর্বর্ণ্যং ময়া সৃষ্টং।" বামুন শব্দহান ব্রাহ্মণ, ব্রাহ্মণ শব্দহান আসেতা ব্রহ্মত্ত, ব্রহ্ম শব্দ মানে জ্ঞান, যেগোরতা জ্ঞান আছে, অর্জন করেছে, ওগো বামুন। বাকি ওটা আগও বামুন নাগই, ওটা পাচক, রাঁধুনি বুলতারা। বামুন শব্দহান ব্রাহ্মণ, ব্রাহ্মণ শব্দহান আসেতা ব্রহ্মত্ত, ব্রহ্ম শব্দ মানে জ্ঞান, যেগোরতা জ্ঞান আছে, অর্জন করেছে, ওগো বামুন। বাকি ওটা আগও বামুন নাগই, ওটা পাচক, রাঁধুনি বুলতারা। মিলিটারির মূল ভিতরর রহস্য, মিলিটারিরে না বাগাইতারা। তানুরে যুদ্ধ করানিদা পেঠানি লাগতই। আগের দিনে রাতি হবা করে রাম পিউতাই, ব্রেইনগো একদম লম করে দিয়া যেইগা, বললে বড়িগা। এরে ক্ষত্রিয়তা এটা। ওটা ব্রেইন নেই, হুদ্দা আবেগলো দাবদিতাই। আমার এলা, আমার সংস্কৃতি, আমার ধর্ম মাতিয়ার নাই। এটা কার, আমারতা মাতে কি আছে? বৈষ্ণব ধর্ম আমার ধর্ম নাগই। এলা ওতা বৈষ্ণব সাহিত্যর এলা। পারেঙে, পারেঙে হাবি এলা। রাস আমারতা নাগই। আমি মিনতি করলাম তা আমারতা। আদৌ আমারতা নাগই, রাস। আমারতা কিতা তাইলে? আমারতাতে ঘুরিগত আমি নাজিয়াকা। আপকপা ঘরে হমা দিয়া বছর আখুর হইল। লামর দৌ হমা দিয়া। ওটা আমারতা। ফোক। ওরে ফোক। ওরপে যেটা আবেগে মাতিয়ার নাই, ওটা লোক। টটরিয়ার নাই, ওটা ফোক লোক। ওটাত্ত আস্তে আস্তে ববেরিয়ারি কিতা আয়ার নাই। এলা আছে। মন্ত্র আছে। মন্ত্রটা লোর আছে নাই। এরে মন্ত্র লোর এটা, সামবেদ অকরে এটা। সামবেদ বেশি দিন আগর কথা নাগই, হার্ডলি 4000, 4500 বছর হইতে। কারণ এর আগে ঋগ্বেদ, ঋগ্বেদ ইরানেত্ত অকরলা ইকরানি, ঋগ্বেদর শেষ দিক ওহান ভারতে সিন্ধু প্রদেশে আয়া ইকরলা। ঋগ্বেদ যেটা ইকরেছি, ওটারে আমি এরিয়ান বুলিয়ার, আর্য বুলিয়ার। আসলে তানু ইরানিয়ান মানু, ইরানর মানু, মধ্যপ্রাচ্যর মানু। এটা ভারতবর্ষর মানু না। তানু আয়া, এপিত আয়া, যেটারে তানু দেখলা, তানু নিজরে সুর বুললা। এই মধ্যপ্রাচ্যর দিদাপা আছিলা। যে জাতিরটা ফোকলোর এহান হাবিত্ত স্ট্রং অর, পাঙ্কালপা, ও জাতি ওহানর সাহিত্য